E ora, gheto parecià tuto pa stasera? Par forsa, scominseremo co na menestra, na salata lizera e po se vedarà. No intendea mia ea sena! Ma chea robeta! Ah, sicuro! El torsego, el torsego par Cusco, el torsego zernìo aposta pa copare Cusco, Cusco e el so torsego. Chel torsego? Sì, chel torsego! Eco chi. Che oro! Du o tri giosete ntel so goto, a faremo un brindisi e el trarà un scioco prima del dolse. E saria un pecà, parché sarà la specialità. Bonasera, gente! Demoghe animo a sta ganzega, saco vodo no sta in pie, e mi so slangorio. Te a sito ciapà parché te go assà casa? El pol mainarse. Kronk, vodaghe un gioso a l'imperatore. Un gioso? Bisogna. Eco, sior. Sento spusa da brusà. Oh, i me sformatini de pisacan! Ala fine, el me pare un bagoeon. Sì, difati. Quanti ani gavarai? Na ventina? No savaria dirghe. Li go salvà! Oh, benon, bravo! Proprio bravo. Stasì atenti, i xe ancora de boio. Kronk, l'imperatore el gavea sen. Sicuro? Ah, oh, sicuro. Ciò, Kronk, tuto ben lì da drio? Eco, vedeo. E bevaure i era frede, ma insoma, e iera de boio. Ciò, che gavemo visto che tempo ancò? Ble, par dire ble. Ah, sì, Kronk, na fava. In alto i goti! 100 de sti ani a Cusco! No sta bere, sta splodega! Ah, ghe voea proprio. Ah, iera ora! Ah, fato puito, Kronk! Oh, xe na boiada, te aso riceta se te voi. Deso liberemose del corpo! E insoma, a ierimo drio dire? Oh, eco, brindavimo i so ani, che i posa eser tanti, e che el gabia la saute. Grasie. E ora, cosa feto deso? Dopo eser stà chive par tanti ani, iutame a dir tanti, podaria eser difisie pa na dona de la to età rimetarse in baio. Ciò, Kronk, damene un altro gioseto, fame un piaser. Sì, beh, par catarte un novo laoro, mi sa che te farè fadiga. Vuto i brocoli? Parché, semo ciari, no te si pi na bea gnoca. Eco. In senso bon, ciaro. Cosa? Un lama? El gavaria da eser morto copà! Sì, ciò, strambo, eh? Fame vedare chea boseta. Sto chi no xe mia torsego, sto chi xe spirito de lama! Oh! Pa pararme el culo te digo che i to torseghi se somea quasi tuti, te dovarisi postar mejo l'archivio. Porta fora de chi e finisi el laoro, corajo! E a sena, scusa? Kronk, ea xe na roba inportante! E el me dolse? Oh, beh, forse o gavemo un atimo pal dolse. E pal cafè? Va bon, soca na cicareta. Ma po porta fora de chi e finisi el laoro!